Chere na jeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo galera ŋwaiña bagara ga prele kweriŋ le dole cho. Đəmađənia. Đəmađənia. Đəma qissa, or nəđəŋgilisi, story. Ŋen Ṯuṯu gəmo Kënika nəməra 6. Igabaña ŋere ŋakəl arga pređ gəlëɽəñi. Igaŋalwaɽəṯia ŋen đeṯəm ŋalŋeṯe ŋopia. Igënəñi igiđi nda egero egəma Kënika ŋu. Igaberi giđi emeđətin kwai kwai. Uḏarin Ṯuṯu nəŋəmaiṯiṯa ŋwalea. Ŋere ŋasegi iŋi agwonaṯa agəma. Ṯuṯu nəŋəmaiṯiṯa ŋere ŋapa igi gəbernia kolira. Uḏarin Ṯuṯu nəŋaṯa ŋen ŋëpi ŋwalea Đəñəđi, nalŋeṯəñe alo nəŋela nəŋəñəlwaɽəṯi ŋen iŋi nəṯia igaŋənṯu ŋen na Đəñəđi. Đəñəđi gerṯa ilo lđiṯu igatođa alo ñele eṯalanda nano ñele elŋeṯa ŋen iŋi gamala nəṯia ŋwande. Ŋen ŋapi alarti.